Akut mi ør gwed, wu madh yan wu bënn, kì ri nying wë Yëso. Akut mi ør gwed mi pwönyi ki dhøg Cøl. Wu ba madh yi wan, kì kajji di wun wu bënn. Dicyäng ba cyäng gwøg adäg. O cyäng gwøg adäg kì yie, ba cyäng men-a nyi bënn wa yij ød gwed mi dhøg Cøl. O cyäng menani, ba ken obëëde ba pwöny mi dhøg kì yij gøn cyäng gwøg adäg. O cyäng gwøg abij ba kwan. De dicyäng ni mi keny-a apwönya kì cyäng møg-a döng ngädhe. Dicyäng ya cägø kì kwøbb-a nying. Da nying jam. Jam møg-a ba jam møg-a nud kì løg ge ying ød men-a di yïn, a ge ying a wøg. Kajji ni kajji di gen. Ge cwøl-a ba jam. Anan yïge da nying me nyi cwøl gen. Nying møgani, ge ngänyin kinni ge nyi cwøl adi. De gwed ge piny, kinni ge gwed. O ge lwäng ki rang kì ngan megø, ki dhøg Cøl. Bene gïj menani, en a dwaddi kinni odïdï yïn, en a dwaddi kinni odïdï yïn ki gwed, odïdï yïn ki rang. Bene gïj men-a nud anan, dwadda kinni oyod yïn kì kwøbb-a nying. Apa ngø apwöny wan kì kwøbb-a nying? Kipe kinni oyï dïd ki gwed nying, oyï dïd ki rang nying. Ama kì yij wänyi kwërø menani, men-a nud, a kömi gø ci wø ki köddi, kì yij pwönyi mi dhøg, da nying jam me nudø kì kenyani. Nying jam møgani, ge ócuggi bëëde ge dhälu ki rangø kì yïí, de ba gïj me døøj kinni ge dïdï yïn. Tyeli gwed møg-a dhøg Cøl. Kwan tyeli gwed. Kwan tyeli gwed bënn ba 32. Ni keny-a ácäg wan kì kwøbb-a tyeli gwed. Kì pwönyi mi nying kì kenyani. Ka pwönyi en kì ri kwøbbi nying, kì yij pwönyi menani obëëde da døøg käl kömi tyeli gwed. Da døøg käl kömi tyeli gwed kedi. Kì yij pwönyi nying møg-a okääl yan, keny-a odïdï ge yïn ki kømmi. Keny-a odïdï ge yïn ki kømmi, men-a ba tyeli gwed oyod yïn. Kenyi o lebi ongïj yïn ki kømmi gøn. Tyel møg-a ba nying jam møg-a okääl yan kì yij pwönyi menani. Keny-a okømmi ge yïn, keny-a okømmi ge yïn nying jam møgani. Keny-a okømmi ge yïn, gïjø men-a onyudh ge yïn, gïjø men-a okedh yi dhurumi, ba yöö men-a nyi kwøbb-a tyeli gwed. Yöö men-a nyi kwøbb-a tyeli gwed. Keløg-a yï nudø bëëd yï nud kì cäg mi ør gwed mi dhøg Cøl menani, ya ca yï köbbi kinni cäg kì dicyäng tin, gïti keny-a ocung yan kì pwönyi kì kwøbbi nying. Ya kedhe møg-a ákyel. Tyeli gwed møgani bënn, ge ódïdï yïn ki kømmi. Ge ódïdï yïn ki gwed, kì nying jammi møg-a ókääl yan. Ya ceg ka ca, dicyäng da nying jammi ábïj. Nying jammi ábïj me kääl yan, kinni óyudø mø gen kì ri kwøb ca, ca, yi kwøb tyeli gwed men-a cwøl-a ba ca. Tyeli gwed men ni, ki dhø Cøllø, nyi cwøl-a ngø? Nyi cwøl-a ca. Ca. Anan kì nying jammi, tyeli gwed men ni óyud yïn ki yuu kwøb en, kì nying gïn ókääl yan yø kan ki nying jammi ábïj. Ádäg óceg ka ca, o áryew óthum ka ca. Nying jammi. Da nying jammi me ceg ki ca, o da nying jammi me thum ki ca. Anan. Øn di yïn mac men-a lyel. Mac men ni nying gøn cwøl-a ngø? Ki dhø Cøllø. Mac men-a lyel, pa mac men-a tääd yïn. Mac men-a lyel kì yij ød men-a di yïn. Cwøl-a ngø? A kwøb yïn. Gwed piny. Ni mi ka kwøbi kinni ba car, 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 car men ni gwed piny. Car. Car, mac men-a lyel yi ød. Nying gøn cwøl-a car. Car. Gwed car. Car. Gwed piny, ólidh ya keny ni, o orang yan, o men-a ying yath yøw, oluny ya nyudhi yïn, car. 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 Enen angø? Car. Men bene ngø? Ba ngø enen? Car. Car. Keløg ba mac-a lyel ød. Ba mac men-a tääd lyel ød. Car mac men ni, keløg ba ameny. Agöög yïn car me cwøl-a car, car, car. Kwøb, car. Nying gøn cwøl-a ngø? Cwøl-a car. Gïn-a meny, mac men-a meny yi ød. Cwøl-a car. Ka kedhi yïn wäg. Ka kedhi yïn wäg kì mwøl. Kì mwøl. Ba ngø a nyi nyudh kinni ba mwøl? Angø a nyi nyudh kinni ba mwøl? Ka kedhi wäg. Angø a nyi thyër mwøl kinni óyoddi dhanhø kinni men ba mwøl? Ba cäng, pa dhanhø. Cäng. Kwøb. Cäng. Anan cäng men ni gwedi di. Tyeli gwedi gøn. Ca. Ca, pa dhanhø. Cäng. Gwed. Cäng. Cäng. Ba nying. Men-a lyel yi mal. Men-a nenni a kän ki car. A nenni ko da car. A bëëd piny ba mwøl, a cwøl kì piny ba mwøl. Ba bang ka bëëd kinni da gïj me nying mal. Me nying gøn cwøl-a ngø? Nying gø cwøl-a cäng. O cäng nyi gwed di? Gwed cäng. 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 Cäng gwed. Gwed piny. Kipe ka gwed piny, owëy yïn thyew, o yïn yï bëëd yï ngäny wø kinni ngø gwed yïn. Cäng. Ledhi keny. Cäng. Nying gø cwøl á ngø? Cäng. Ngänyin ki dhøg cøl kì nying gø cwøl á cäng. Ma yï nyi kø kì men-a cäng men-a ledh. Yøw bï kì di cäng. Cäng. Anan cäng. Tyel gwed nying gø gwed di. Tyel ka ca. Cäng. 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 Acäg ka ngø? Ca. Men-a kyel dwaddi wan oyud thyew ba cor. Yï ca kwøb kinni cor. Cor. Cor ngänyin. Cor. Gwed cor. Nying. Cor ba ngø? Cor ba winy. Ba nying winy. Nying winy nun me cwøl á. Da winy me nying gøn cwøl á cor. Anan ledh cor. Nyi gwed di. Tyel gwed cor ba di. Lidhi keny. Cor. Cor. O men ba ngø? Men ba ngø? Car. Cor. Cor. Car. Cor. Car. Anan men agøg-a di ngø? Tyel gwed. Lidhi gen. Acäg ka ngø? Cor. Car. Cäng. Cäng. Ca. Wa ka dhwang ri men-a thum ka kwøbbi, thum ka ngø? Thum ka Thum ka ca. Nying gïï piny me thum ki ca. Á ngø paari ni nying gïï piny me thum ki ca. Nying gïï piny pe kì pwöny, wa pwöny a e kwøb nying. Pwöny ba nying. Á nying ngø a ngänyin kì, a ngänyin, a nano thum ka ca. Gwed, gwed nying gïj menani. Gwed. Gwed. Men ying ya, yøw ken ka aryew, nying jammì aryew. Møg-a thum ki ca. Da kic. Kic. Cäg ka ka. Ki. I. Kic. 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 Kic ba ngø? Ba twöng. Anan wa bï ngø? Atini wa kööb kì cor ba nying winy. Wa anan, menani ba twöng, twöng me nying gø cwøl á kic. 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 Wa kööb a nying jammì. Pathi gïj men-a wäthi thum yøw. Pathi kwøb mø wäthi thum ki ca, de nying gïï piny men-a thum ki ca. En dwaddi wa kinni okääl ni ma pwöny cï be a pwöny mi nying. Kic. Tyel gwed møgani yudin. Ba tyel gwed adi? Anan men-a ba ngøn. Mac, mac, mac. Gwed mac piny. Mac. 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 Ca. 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 Mac. Kic. Ca. Ayod yïn. Men ba ngø? Men ba kic. O men ba mac. Mac. Wa köbb ki nyingi di a kwøb yan, nying jammì ngø? Jammì abij. Ákyel, wa ceg ka ngø? Car. Ryew gen, cäng, dääg gen, cor. Kic, mac, jammì abij. Ge ceg ka ca, o ge thum ka ca. Anan, wiy wa kedh wa di men-a ákyel, men-a ákyel. Tyel gwed, men-a ákyel. Menani. Tyel gwed møg. Cwøl-a ngø? Cwøl-a ngø men tyel gwed men? Dhø. Yï dwa köbbi dhøn kinni dhwödh. Dhwödh mal. Dhwödh keny. Dhwödh. Ana ceg ka dhø. De kì pwød wa kän ki nying jammì. Nying me ceg ki dhø, nying gïï piny me ceg ki dhø, menani, o ki nying gïï piny me thum ki dhø. Ba gwed nying gïï piny, pa de nying gïï piny, keløg ba nying twöng, keløg ba nying lum, keløg ba nying läy, keløg ba nying gïï piny me ceg ki dhø men. Ki nying gïï piny me thum ki dhø. Gwed piny men-a ngänyin. Acuggi gwed yï ba nying gïï piny. Ba ngø? Á ngø gwedin? Á ngø gwedin, gïn-a gwedi ba ngø? Ceg ki dhø, nying gïï piny me ceg ki dhø. A nying gïï piny me thum ki dhø men. Tyel gwed ni ceg ki dhø, nying gïï piny me ceg ki dhø. A nying gïï piny me thum ki dhø. Ba köög ken dhøg. Ba köög ken dhøg. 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 Anan ka köög kinni dhøg. Ácäg ka ngø? Ácäg ka dhø, dhøg. Anan ócuggi be ba dhøg ngø? Dhøg dhanhø, dhøg dhyang, dhøg dyel, dhøg ngø? Dhøg. Dhøg. Ácäg ka ngø? Menani cwøl-a ngø? Men cwøl-a ba dhøg. Dhøg. Ngänyin kinni, ngänyin nying gø cwøl-a dhøg. De nyi gwed di, dhøg cøl. Tyel gwed gø ba di. O cäg ka tyel gwed ngø? O thum ka tyel gwed ngø? Dhøg. Dhøg. Men ba dhøg. Kän ki tyeli, kän ki nying gïï piny me thum ki dhø, dhø menani, thum ka dhø menani. Kän ki nying gïï piny me thum ki dhø. Nying gïï piny me thum ki dhø. Kïn. Men, men. Kän ki nying gïï piny, nying cäg ka nying gïn-a kääli, de dwaddi thum ki dhø. E ba nying gïï piny ba ngø? Pari yïn a cuggi, a thum ki, ba nying gïï piny me cung, nying me thum ki dhø. Menani, ácäg ka ngø? Ácäg ka dhø. De anan, men-a dwadwa, ba men-a thum ki ngø? Thum ki dhø. A thum ki dhø ba ngø? Nying møg-a pa, nying møg-a nudd-a nying gïï piny men-a nudd-a ngänyin. Ba kööb kinni köödh, köödh, köödh. Köödh, köödh, köödh. Ba nying köödh, köödh løg-a, köödh møgani ba köödh møg-a? Köödh ábwög, köödh áthïïdh, köödh ódhiny, köödh óbyel. Köödh møg-a nyi pïdh, møg-a nyi pïdh. Nying bene köödh. A thum ka ngø? Thum ka dhø. Anan, wi døøg nyøg, døøg kidhyan ki megø. Köödh, ki wøg, da köödh, köödh. Møgani, nying møgani, møg-a gwed ya en. Keny-a óbëëni ca rang ki wänyi kwër. Nying møgani thyeg gø yud yïn yi wänyi kwër. Gø yud yïn ge nudd-a ge ba gwed ki yi wänyi kwërø. E nying ba lidh. Menani bene köödh. Ka wiy gï dwøg ya mal. Lidh gen. Lidh yïn. Dhøg, köödh, köödh. Ge bënn ge ba nying. Ge bënn ge ba nying. Meni ni cäg ka dha, o meni ni thum ka dha. Köödh, dha. Köödh, dha. Dhøg, a thum a cäg ka dha. Wa ka ba ki meg, kipe umøgø ni, gen ying gen, ite, ice, kwøm ge yin, yi dwa kob kinni dhyang, dhyang, dhyang. Bob, dhyang. Dhyang. Anan dhyang ba nying läy. O atïn ka köbbi yan kinni köödh ba nying ngø? Ba nying gïn-a nyi pidh, jammi, jammi nyi pidh, yi ki de köödh køn, gï piny men-a pidh yi da köödh mø køn. E köödh. O köödh ba ákyel kì kelli nying yien. Gïdïj men-a nyi twi kì yadh, a nyi cwøb tyel dhanhø. En a cwøl-a köödh, anan köödh, köödh, ki koth. Dhyang, dhyang, gwed dhyang, dhyang nyi gwed di? Dhyang, anan cäg ka, wa cäg ka ngø, cäg ka dha. Ya kööb kinni pwöny, ya pwöny a ri ngø, ri nying. Ri nying en a pwöny yan. De ya kööb kinni ri nying møg-a pwöny yan, ba kinni ya dwadd-a yïn thyew, keløg tyel gwed møg dhø cøl. Møg ni ma wïl wïji a yi ca cäg. Wëgg-a óyodi thyew kì ri nying møg-a kääl ya en. A kääl en kì yi pwöny. Tyel gwed møgø ni, kwan gen, tyel gwed møg dhø cøl, kwan gen ba 32. Anan dicyäng, ya kääl áryew. Ge ómed yan kì cyäng mø ying bøle, gïti kì othum gen, ya ókääl nying jam møg-a yïddi dø ki gwed nying jam, ki thyew ki kwøbbe tyel gwed møg dhø cøl. Tyel gwed. Anan dhyang. Yï ngäny wøw kinni dhyang. Dhyang. Gwed nying dhyang. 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 Ka kwøbbi ngäny yin, kwøb ngäny yin, dhyang ngäny yin, ama yi bø col, yi ba nya cøl. Nying dhyang ngäny yin. De gïn-a dwaddi wa ba kinni, dhyang nyi gwed di. Tyel gwed gøn ba di? Dhyang. Ácäg ka ngø? Ácäg ka ba. Anan. Lidin. Dhyang. Dhyang. Kwøb. Dhyang. Dhyang. Dha. Dha. Dhyang. Dhyang. Dha. Dhyang. Anan men ba nying ngø? Nying läy. Läy ni ba läy men-a nyi pidh dhanhø. Da läy me ying wøk, da läy me nyi pidh dhanhø, anan nying gøn, nying gø cwøl-a ngø? Dhyang. Dhyang. Dhyang, dha, dhyang. Men ba men-a cäg ka dha. Anan wa ka ba ki nying me thum ki dha. Kipe atïn wa kööb kinni nying gïn-a gwed yïn, wiy cäg ki cä, o gwed yïn, ka ya cïng kwøb kedi kinni gwed ki nying gï piny me thum ki cä. Ya kööb kinni car a cäg ka cä, o kïc a thum ka cä. Anan. Wa kedhi kedi, dwaddi a kwøb kì wiy tung menani kì dha, kän ki nying gï piny. Keløg ba nying lum, keløg ba nying dhanhø, keløg ba nying läy, keløg ba nying twöng, me thum ki dha. Kipe pwöny wa kööb a yi nying. Nying. Men ying yi en. Men ni cwøl-a ngø? Cwøl-a law pa dhen. Yøw wa law. O men ni. Jamm-a a kume dël-a bënn nying gen ki dhø cøl. Cwøl-a ngø, møg-a rug, a rug ri, jamm-a a lønyi ri bënn. Da nying me nyi rep, yi dwa kwøb kinni ogødh, ogødh, ogødh. Ogødh ba ákyel. Anan, ogødh, gwed ogødh, ogødh nyi gwed adi. Tyel gwed ma ogødh ba ákedi. Ogødh. Path ogødh, aköbbi yan ya köbba ogødh, ákyel. Ogødh, ogødh me bëëd di, alidhi ne rug yie. Arug ogødh ngø? Pathen. Ogødh ngø arug en? Ogødh, ogødh men ni bëëd adi ngø? Ogødh men yi kööb catan me ócuggi pyëj kinni ogødh men myër, keløg ogødh møgani. Ka ör nyari kinni ba muja ogødha. Ka yi pyëj en kì yi dwa ogødh ngø? Anan ogødh. Gwed ogødh. Tyel gwed ogødh. Anan ka kwøb kì ogødh. Dha, thum ka dha. Ogødh. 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 Path ogødh. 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 Kän ki nyingi møg me thum ki ngø ki dha meneni. Amø ngø acuggi ki par, acuggi ki gwed. Døj pa løg a gwed di piny. E nying gi piny, men a ngänyin ki kwøb. Ba nying gi piny. O thum ka ngø, thum ka dha, ka kwøb yin, thum ka dha. Yath, yath, anan, yath nodikal. Wu pëgg piny yi tïb yath. Wu bëëd a tïb yath. Ge bëëd a tïb yath. Anan, ya bëëd a tïb yath. Ya bëëd a tïb yath. Ya óbëëd a tïb yath. Alidh yin. Ya bëëd a tïb yath ba anan. Ya bëëd a tïb yath ba bøl keny-a pödh. Ya óbëëd a tïb yath ba bøl keny-a óbï ki bøl. Anan yath kidhi yethi kwøb. De yath meneni nyi ka kwøbi yath ba kwøb. Yath. Yath. En dwadwa ogwed yin. Yath. Yath. Gwed yath, gwed, gwed piny. Yath. Yath. Agwed yin, e yath. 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 Barang gen. Angø mal? Men-a mal ba angø cäg? Dhyang, ogødh, yath. Ayudin. Møgani ba tyeli gwed. Tyeli gwed. Agi, gi yua pwönyi gen, ba yø mi kì yij nying, ma pwöny, ci bed a nying. Pwöny wa pwönyi a nying jam. Anan, wëy møgani, møgani ya käna köödh ki yath, ge kidhi pyëj. Áködhi yan ngø a ying yï en? Áködhi yan ngø a ying yï en? Áködh ngø, áködh ngø, áködh yan ngø. Anan icu gwøg gen, áködh ngø. Áködh yan ngø. Yï ba madh mi Abraham. Dicyäng, pwöny ba mi dhøg Cøl, pwöny ba nying jam. Nying, gïn-a cwøl nying. Keløg nying møgani, ba nying ngø. Keløg nying møgani ba nying lum, ba nying winy, ba nying läy, ba nying gïï piny. De kì yij pwönyi menani, gïn-a kwøb yan ba kinni, obed thyew, e ba käl kömi tyeli gwed, ki ber ji møg-a nudi lïngø, a nudi yïddi ki yöö ma døøg-a cän, o tyeli gwed yodi gen. Wu ba madh kì kenyde wun bënn. Wø døøg käl kömi gen, wa rum wa, kipe cäng menani, ya käl-a tyeli gwed aryøw. Men ba tyeli gwed aryøw. Ayøla, ba lidh gïn-a däng, a däng møgani. Cor, anan ácäg ka ca, car, ácäg ka ca, cäng, ácäg ka cäng, ba nying, nuti neni yïn kidi cäng, neni yïdhi cäng bënn, cäng. Á ngø bënn kam cor ki car, cor, car. Ba ngø bënn kam gen, ka lidh cäng. Kedi, ba nying gïï piny, ma áthum ka cä. Kïc. Kïc. Kïc ba nying twöm. Ka men, mac, mac. Áthum ka cä. Men, áthum ka cä, kïc. O men, áthum ka cä. O cor, ácäg ka cä. O car, ácäg ka cä. O cäng, ácäg ka cä. Bene møg-a yï gen ákälø yïwa. Áköög kinni men ba kudh, ba ákyel, ákyel. Kudh, dhanhø cuggi bënn ka áköög kinni ba køny yan ki kul kudh wøg kì tyela. Kudh. Anan, men ba ködh. Anan ólunyi yïn ki yod kinni a ködhi ngø? Ma kenyo köggi yïn kinni ködhi møg-a ying ya. Ba ködhi yath, ködhi olam, a ködhi thaw, a ködhi atamatam, a ködh-a athïth, ködh. Ácäg ka ngø, áthum ka ngø, köm ge thum ka dha. Dha ma ácäg ki dha, ayøl dhøg. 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 Kì cän ba gwed rädh, rädh, rädh nyi gwed di. Cel gwed mø rädh, rädh, rädh. Døj keløg a gwed yi piny. O anan, ka gwed yi piny kipe pwöny menani, mi dhøg Cøl menani ba kinni yï twöj yïn ki wänyi kwërø. Yï twöj ki wänyi kwërø kipe keny-a orang wänyi kwërø yïn, da nying møg-a óyud yïn, kì yij wäj møg-a orang yïn. O menani ódøm-a yïn thyew. Rädh, gwed rädh, rädh. Anan ba ákyel. Keløg ge ngeny. Ränh. Anan ränh. Á ngø ri ge ówil en kì kam rädh ki ränh? Men bene gïn-a wïye yïn, ogwed yïn. Rädh. Thum ka dha, thum ka dha. O dhøg, ácäg ka dha. Døj ca rädh. O ränh, gwed di. Menani ba rädh a gwed yi en. Anan ka ngeny gen kinni Yëso ba rädhi ränh. Ba gwed nø, gwed min kipe kì ränh. Á ngø yij ge ówil en ka gwed ränh? Kinni Yëso ba rädhi ränh. Yëso ba rädhi ränh. Yëso ba rädhi ränh. Wu bënn wu ba pwøj, wu ji møg-a nud kì ji ørgwed mi dhøg cøl. Gïjø men-a dwaddi kwøb, e ba cïjø ki bër wun, ba kinni dhøg cøl. Dhøg cøl ba wa bënn wa cøl. Agöö ki bër dhøg menani. Teg yi per gøn. Ba wa ogwøg ki bër gøn. Ki kenyni de yïn, ba yïn ogwøg ki bër dhøg cøl. Kinni o dhøg menani yïddi ki yöö me bëëne mal. O møg-a nyi pädhi ji, ba kinni yöö men-a gäy wa dhøgge, a yøl dhøg men-a mëgg wa jwøk, yöö men-a gäy wa en, ba yöö men me tebbi car. Keløg cøl ge ying kej ákyel, kwan gen ba 10. Ka dhanhø me ba jur me bï kelli gen, dhøg gen nyi ca wï gen ki nying dhanhø ákyel. O ge kööb gen ki dhøg men-a lïngø dhanhø menani. O ge di cugø ki käbbø ki dhanhø ákyel, kì kelli gen, gen a yuddi ge ba 10. O dhanhø menani nyi løg gø kwøb, møg-a kømmi ngan-a kööb ki dhøg men-a lïngi dhanhø menani. De anan, dhøg nyi ceg-a, men-a ba dhøg nyi ceg-a ywöm, anan da tyëng døngø me nud. O gïj menani gø cang-a yi kengi jwøk. Tyëng døngø me nud. Ge kuj dhe bwöny, ge kuj dhe nïng lidh. Anan ge pa kinni da dhanhø ma bï yi kengi jwøk. Me ba dhanhø me ba jur megø, anan dhanhø men-a kööb gø ceg-a dhøge ki løg, e kööb-a dhøg men-a lïngi ngan-a bï e ba ákyel. E kääl e ba jur meg. Kì bøl kenyini, ji møg-a nud bënn kì yij kal. Ji møg-a nud kì kenyini, kì bøl kenyini, gen ge göggi tïngø. Tyëng døng møg-a ba lïng ki dhøg men-a kööb, ki dhøg men-a bï mal en. Ge göggi ma ngwöd wa ki lïng ki gïj meni gø kööb thyew. Kì yethi kääl møg-a göög, ji møg-a göög. Ocøl ki nya cøl ga kedhe be göög a gøl dhanhø. Ri gø cia pwönyi en kinni odhudø ki dhøg men-a kööbø ji gølani. De keløg-a gøl ocøl, a nya cøl, a göögø yi jur meg, anan jurni ba wiy odïdø ki dhøg men-a nudø kì yij kal. De dhøng-a kääl en, en a kööb en ki ji kì yij kal. Menani ba yöö men-a nyi a ngwöd wa dhøg miye. Alidh yïn, ka kedhen e ka be gwøg gøl ngan-a ákyel. Kwany dhøg men-a ying gølani, o yï gø ceg-a ngïj e ceth odïd dhøngni kì gølani. O ka bënn-a gøl gøn, a göög, ba kinni ngan-a göög cing gøn, dhøg ngan-a ni en a kööb kì kal. De cïj ba kinni, bong jur megø men-a obï, men-a opwönyi ji, kinni o dhøg wun bëëde per gø teg, da yïn ki ri, yïn a mey ki wïy, a ngïj ri wun ki kwøb ki dhøg cøl. A ngïj ri wun ki rang ki dhøg cøl. A ngïj ri wun ki kwøb ki jwøk ki dhøg cøl. A ngïj ri wun ki mal jwøk ki wör ki dhøg cøl. Dø car wu bënn, wu ba pwøj, Dr. Abraham, ki nyimïe Nyamojwøk, ki nyimïe Suzan, wu ba pwøj wu bënn, kipe nuti mi wun. Tyel gwed aryøw, akääl yan mal, kì ri pwöny mi nying, pwöny ci bëëd nying, pwöny ci bëëd, ba pwöny mi nying. De gø käl ákyel, ki ngø, ki tyel gwed, ki yuu tyel gwed. Nying jammì møg-a ngänyin, gwed gen, yuu nyi gwed gen, gwed gen ka ge óri yan. Nying jammì møg-a ngänyin, men en ba gïn-a köbb-a wu bënn, wu ji møg-a nuti keny wu bënn, wun oköbbi yan. Nying jammì, keløg á nying twöng, keløg á nying winy, keløg á nying läy, keløg á nying jam. Møgø ni møg-a ngänyin, nying møgø ni gwed gen ka ge óri yan. Ge óbï mal kì yöö mi pwöny mi nying jam. O meni thyew bed ba kwiny mi, kipe meni ce be ba wäg, ba wa bënn agöögø ki bër gøn. Wiy gïth ki medh arøw mi jwøk obedo ki wun, wun bënn gïti keny oyïdwa. De gïn-a kwøb yan ba kinni dhuk en oyïdwa. Wa ko yïdi cyäng gwøg ábïj. De wa oyïdi adhuk kì pwönyi mi kwan. Kì ri pwönyi mi kwan. O kwan møg-a áyï gø, a di pwönyi, men-a áyï gø pwönyi yan kì cyäng gwøg ábïj møg-a ápödh. Ya köbbi kì pödhi rïp. Kì ri run 14 møg-a ámuuj jwøk. De dhuk wø köbbi ri kwan møg me nyän kì wänyi gwer thyew. Yi kwøbbi kwan. Gïthi jwøk obedo ki wun. Gïti keny oyïdwa, kì medh arøw mi jwøk. Amen.